Hai kawan-kawan, bertemu lagi di channel R9S. Okey, pada hari ini saya dari Tambunan, saya balik di Kota Belud, di kampung saya. Okey, sekarang menunjukkan jam 10.30. Sekarang baru saya di bus stop. Saya di bus stop ini sekarang, di Jalan Babagon. Saya rehat sini sekejap. Saya rehat ni kuda. Okey, beginilah keadaan di sini, kawan-kawan. Okey, sekarang saya meneruskan perjalanan. Okey, kawan-kawan. Sekarang saya berhenti lagi di sini. Perhentian yang kedua. Okey, saya pergi tandas di belakang saya tu. Masih jauh lagi perjalanan. Kalau dari Tambunan atau ikut jalan sini di Ranau, bolehlah berhenti di sini. Kalau mau pergi di, anu, tandas, ada tandas di sini. Ni. Jadi, tempat berhenti pun luas juga. Okey, saya meneruskan perjalanan lagi, kawan-kawan. Tidak boleh laju lah, pelan-pelan saja. Lagipun keberatan ni motor saya. Saya bawa beras ni, kawan-kawan, ni beras. Saya mau bagi bapak saya di kampung. Saya mau kasih cuba dia. Beras baru, beras, ya, sawah padi punya beras. Okey, nanti saya update lagi video saya pada perhentian yang seterusnya. Saya kira saya akan mau berhenti di Ranau untuk merakam Gunung Kinabalu. Simpangan Rondogung ada di sebelah sana, ya, saya sudah limpas. Dan Rondogung ada di sebelah sana. Jadi, itulah jalan simpangan, apa itu, Rondogung. Ini jalan dia. Jadi, kalau ikut di sini, Rondogung ini akan tembus di, apa nama tu? Kalau ikut di Jalan Rondogung akan tembus di, apa nama tempat tu? Saya lupa sudah. Okey, beginilah keadaan di sini, kawan-kawan. Cantik kan? Okey, saya cuba zoom, ah. Zoom. Okey, kawan-kawan, sekarang saya ada di Ranau sudah, dalam perjalanan ke Kota Belud. Saya di roundabout. Okey, ada sedikit sesak di sini. Ranau, home of Sabah Tea. Sebelah sana awan macam mendung, harap-harap tidak hujan sebab saya bawa beras ini. Nanti kalau hujan, basahlah beras yang saya bawa. Sekarang saya ada di tamu hari Minggu di Kota Belud. Saya tidak sempat singgah di Kundasang tadi untuk tengok Gunung Kinabalu, untuk rakam Gunung Kinabalu, disebabkan Gunung Kinabalu sudah pun ditutupi oleh embun, jadi tidak nampak. Roundabout di tamu hari Minggu, tamu Kota Belud. Okey, sekarang hari Khamis, jadi ada juga yang menjual di sini di luar kawasan tamu Kota Belud, tamu hari Minggu. Tamu utama adalah yang di dalam ini, hari enam dan hari Minggu baru ada ini. Hari Minggu baru ramai orang yang akan datang ke sini untuk jual dan sekarang saya sudah sampai di kampung. Macam inilah keadaan di kampung saya di Kota Belud. Ini adalah rumah lama kami. Ada satu lagi rumah kami sebelah sana, tapi tiada sudah sekarang. Tapak dia di sebelah sana. Tu tiang, masih ada lagi tiang tu. Yang tu tiang. Inilah rumah kami. Ini limau gajah. Limau gajah mendiang mamak saya tanam yang dulu lagi. Ya, ada buah. Itu durian, durian tembaga. Tu adalah durian tembaga. Nah, ini ayam mau mula sudah mau naik ini di, anu, di mangga dekat rumah. Nah, tu, nah, itu mama ayam. Mama dia. Ni dia. Dia di atas sudah. Tadi itu anak ayam tu ada di sana sudah. Tapi jatuh lagi. Nah, tu, nah, tu. Orang cari cacing lagi sana. Yang lain pula, tu nah lagi. Adik-beradik dia. Ada kucing bah ni makan ayam sini ni. Tidak tahu siapa punya kucing. Macam ni lah ni. Di sini kampung ni, dekat rumah ada mangga. Ni. Ini, anu, piring MYTV. Saya pasang tu hari. Lo na lo. Ang gusa lo hodit ko. Lepunan lo. Di wokon. Jadi ini panjang sudah nih yang dulu nih. Ini panjang sudah. Jadi dia pergi di sini yang daun dia. Abang saya sudah buka, habis dia menghalang tu pancaran tu MYTV punya satelit. Jadi tidak dapat channel. Jadi sudah kena putung, panjang lagi balik. Ini mau buka lagi balik nih. Bapak saya bilang mau buka lagi balik. Yang tu nah lah kali. Ya, ini yang mau kena buka ni. Nah, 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 nah. Mula sudah. Ini anak yang tu nah, tu mama dia. Ay, mana sudah itu? Jatuh lagi balik. Tu nah. Ini nah anak dia. Ini anak dia. Pandai sudah dia, anu, tidur sini pokok ni, tapi ini masih di bawah ini. Sekarang menunjukkan 6.30 sudah. Satu ekor lagi ni ayam ni di bawah. Oh, di atas sudah dia. Di atas sudah, dia naik. Yang lain ini sudah naik, yang ni. Ni, yang tu nah lagi sama anak-anak dia. Ini lagi satu ekor ni. Yang tadi dia di atas sudah ini, tapi dia jatuh lagi, dia naik, dia balik. Okey, kawan-kawan, saya masak ikan. Ikan dari kasang. Kami panggil ini dari kasang. Tidak tahulah kalau tempat lain ikan apa ini. Ini yang kami selalu beli yang dulu lagi. Ibu bapa saya beli yang semasa kami masih kecil. Ikan ini dikeringkan dan sedap untuk digoreng, dibuat sup, dan dibakar. Jadi, saya masih ingat lagi, saya dengan abang saya, si Pito Hosiah, dia pun YouTuber juga. Dia sebut ini dari kasang tadi. Macam tu lah dia cakap. Dari kasang tadi, dia bilang. Osonong sodopon, cuma ada titinsanan. Ya, tumotuong no boti. Oh, tiuk bo ulai tiondu, aka. Nokouli oku ti baino ti, nakarigat oku no boti tiondu di jam 2 lebih motu gari. Bah. Minaya oku di hilod, wayaan di hilod. Mau gari, Ma? Jalan ku di, jalan ni persekutuan ni di. Lalu ku tablud bo. I tambus hilod Rosok. Minumbal oku minaya hilod, pelan-pelan ku minaya. Oh, tambus Kawang-Kawang. Oh, di Yama lo. Osonong bo i Yama lo nga. Iya lo, nampak saya malo. Oh, pupusa kami lo makopi, aku gitu. Oh, isai ri ni ri, Ma. Oh. Ya, pomoros bo, Ma? Eh, ada tak kiki, takut main aku. Jadi, mesti pentung hati nga. Semua, dan sakit sagan tu, paturin tau. Sampai kau pengkaan nanti kau. Apa pasal nolai pengka dok, Ma. Nang ang bermanan tu merintah gubernur kau. Iti kita salah kita dapat tahu. Wah, kita jelas tu, kau kita tahu nga. Masam ka permainan. Paham na di na bari dia. Asal na pabarasan dikit. Jadi, ini boros di Yama di Ondu, waka, Andi. Om ilo no boros saya malo. Tata sana boleh, osonong-sonong i Yama lo tilo. Okey, sekarang saya di rumah sudah. Saya dan ini bapak saya, kami di sini dapur ini. Ya, inilah rumah kami. Ya. Okey, sekarang kami makan sudah. Inilah kami punya sayur. Ya. Tidak berapa jelas sebab gelap sudah. Okey, selamat pagi semua. Hari ini 9 hari bulan, bulan 8, hari Jumaat. Jadi saya balik di Tambunan sudah. Ini bapak saya. Mama, muli oku no bah, Ma. Oh, senang-senang, tak? Oh. Nanti saya update-update lagi dari semasa ke semasa. Rasuan, jangan mampu seralan. Om, itu ino berarti, Ma. Hai, berarti, saya mau. Sekarang saya di kawasan Kalabangan ti, di Kampung Dahai. Saya lawat, minoi oku pongintong ti lobong di tina ku. Om, ya, saya balik sudah di Tambunan sekarang. Okey, kawan-kawan, sekarang saya dalam perjalanan dari Penampang ke Tambunan. Saya di pertengahan perjalanan sekarang. Jadi saya berhenti di sini dulu. Tinggi ni tempat ni. Sekarang saya sudah sampai di rumah di Tambunan. Lama juga perjalanan saya. Saya balik dari kampung di Kota Belud, lebih kurang pukul 11 lebih. Saya sampai di sini pukul 3.50 lah saya sampai di sini. Tidak juga boleh laju-laju. Sebelah Penampang tadi hujan sampai di Tambunan di sini, tapi sekarang sudah berhenti di sini. Okey, kawan-kawan, demikian dulu video saya pada hari ini dan kita akan bertemu lagi di video yang akan datang. Okey, bye-bye.